Venido bueno, venido klaro. Alaki, a la uzansa de la djuderia de Tetuan, Le Corbeau et le Renard. Ferasmal kuervo preto, asentado en un arbol, no sea su falta, tenia en la boka un kezo endiamantado, kon un golor de almiske. Alaki ke un zorro entuhuar, listo komo el solo, golio el kezo. Disho: "I ese kuervo preto va a komer ese kezo endiamantado? No alegren ni sean sus dias. Daka le komeré yo i verahá se me aga." Le disho: "Buenos dias, sinyor kuervo. Komo estas, ferasmal? I los ninyos, no me halten, estan buenos?" Ala, i tu un hial luzido. "I ese traje negro?" No se shenfea de ponerse ese kolor, el Dio no mos de por ke. "Ya baba, ke bien te keda. Me vaya kapará por ti. Pero nunka te oyi kantar en tefila. Por eso no savo si el hes ke sale de esa garganta kuando paineas es tambien ermoza komo esa kara de luz, no vea yo mal en eya." Saveis ke el kuervo tiene una voz trokada, derrokada, kefeada, no sepamos de mal, komo kien mal vos keyere, kien mal vos enmentare. Pero el desgrasiado, eskuchando esas palavras de hanifud, kijo luzirse kantando para amostrarle a ese azno de zorro la voz de bagayo ke tenia. U avrio la boka pa kantar, se le kayo el kezo, se le kayga el mazal. El zorro salto de la vez sovre el kezo i, mirando al amargo del kuervo ke tenia la boka avierta komo la puerta del Feddan, le disho: "Agora at fetneates, ke los haniferos komo mi se aprovechan de los hamorim komo ti." Uo por la herpa del kuervo. "Kien me mando a azer kaso a este hanifero?" I juro por los tzadikim ke ninguno le iva a volver a enganyar. El kezo, ke no vos dio a gozar el zorro? Ah, bueno esta, ke vos va a dar? El solo se lo hadeo, i sin dezir verahá. Aiwa, ke vos paresio el kuento? Los de la Aliansa dizen ke le eskrivio Jean de La Fontaine. I ese me lo savia haketia komo mozotros.